ໄຂກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຜູ້ແທນອົງຄະນະພັກເມືອງແກ້ວອຸດົມ ຄັ້ງທີ 8 ຢ່າງເປັນທາງການ. ກອງປະຊຸມໃຫຍ່ອົງຄະນະພັກເມືອງແກ້ວອຸດົມ ຄັ້ງທີ 8 ໄດ້ໄຂຂຶ້ນຢ່າງເປັນທາງການໃນວັນທີ 19 ຫາ 20 ມີນາ 2025 ນີ້ ໂດຍການເຂົ້າຮ່ວມຂອງສະຫາຍ ຄຳພັນ ສິດທິດຳພາ ກຳມະການສູນກາງພັກ, ເລຂາພັກແຂວງ, ເຈົ້າແຂວງແຂວງວຽງຈັນ, ມີສະຫາຍ ວິລະວຸດ ປະກິດ ເລຂາພັກເມືອງ, ເຈົ້າເມືອງເມືອງແກ້ວອຸດົມ, ມີການນຳຂັ້ນແຂວງ, ຄະນະຊີ້ນຳການກະກຽມກອງປະຊຸມ, ພ້ອມດ້ວຍແຂກຖືກເຊີນ ແລະ ຜູ້ແທນກອງປະຊຸມເຂົ້າຮ່ວມທັງໝົດ 109 ສະຫາຍ, ເຊິ່ງເປັນຕົວແທນໃຫ້ແກ່ສະມາຊິກພັກໃນທົ່ວເມືອງຈຳນວນ 1136 ສະຫາຍ. ສະຫາຍ ວິລະວຸດ ປະກິດ ເລຂາພັກເມືອງ, ເຈົ້າເມືອງເມືອງແກ້ວອຸດົມ ໄດ້ກ່າວເປີດກອງປະຊຸມວ່າ, ກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີ 8 ຂອງອົງຄະນະພັກເມືອງແກ້ວອຸດົມ ໄດ້ໄຂຂຶ້ນໃນທ່າມກາງບັນຍາກາດທີ່ທົ່ວພັກ, ທົ່ວກຳລັງປະກອບອາວຸດ ແລະ ທົ່ວປວງຊົນລາວທັງຊາດ ເວົ້າລວມ, ເວົ້າສະເພາະແມ່ນປວງຊົນຊາວເມືອງແກ້ວອຸດົມ ພວມຂຸ້ນຂ້ຽວຈັດຕັ້ງປະຕິບັດມະຕິກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີ 11 ຂອງພັກ, ມະຕິ 6 ຂອງອົງຄະນະພັກແຂວງວຽງຈັນ ແລະ ມະຕິ 7 ຂອງອົງຄະນະພັກເມືອງແກ້ວອຸດົມ. ຕິດພັນກັບການກະກຽມ ແລະ ດຳເນີນກອງປະຊຸມໃຫຍ່ສາມຂັ້ນຂອງພັກຢ່າງເປັນຂະບວນກວ້າງຂວາງ ແລະ ດ້ວຍຄວາມປີຕິຍິນດີທີ່ເຫັນວ່າທົ່ວເມືອງພວກເຮົາມີສະຖຽນລະພາບທາງດ້ານການເມືອງຢ່າງໜັກແໜ້ນ, ສັງຄົມມີຄວາມສະຫງົບ ແລະ ມີຄວາມເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍໂດຍພື້ນຖານ. ເສດຖະກິດສັງຄົມມີການພັດທະນາດ້ວຍບາດກ້າວ ແລະ ທ່ວງທ່າໃໝ່. ປະຊາຊົນບັນດາເຜົ່າມີຄວາມສາມັກຄີປອງດອງເປັນປຶກແຜ່ນ, ທັງມີຄວາມເຊື່ອໝັ້ນຕໍ່ການນຳພາຂອງພັກ, ການຄຸ້ມຄອງຂອງລັດຕາມທິດສ້າງລັດແຫ່ງກົດໝາຍເທື່ອລະກ້າວ, ເສີມຂະຫຍາຍສິດເປັນເຈົ້າ ຂອງປະຊາຊົນ, ໂດຍປະຊາຊົນ ແລະ ເພື່ອປະຊາຊົນ. ຖັນແຖວສະມາຊິກພັກ, ພະນັກງານໄດ້ຮັບການບຳລຸງຍົກລະດັບ ແລະ ສ້າງເຂົ້າໃນຂະບວນການວຽກງານຕົວຈິງ, ຖານະບົດບາດ ແລະ ອິດທິພົນຂອງອົງຄະນະພັກເມືອງໄດ້ຮັບການເຊີດຊູສູງຂຶ້ນ, ສາມາດນຳພາເມືອງແກ້ວອຸດົມພັດທະນາໄປສູ່ຈຸດໝາຍທີ່ວາງໄວ້. ເຊິ່ງກອງປະຊຸມຈະໄດ້ຜ່ານບົດລາຍງານການເມືອງ, ແຜນພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມ, ບົດສຳຫຼວດການນຳພາລວມ, ເພື່ອສະຫຼຸບວຽກງານເຄື່ອນໄຫວ 5 ປີໃນໄລຍະຜ່ານມາ ແລະ ກຳນົດທິດທາງວິທີແກ້ໄຂຖືກຕ້ອງໃນຕໍ່ໜ້າ. ພ້ອມກັນນັ້ນກໍຈະໄດ້ປ່ອນບັດຄັດເລືອກເອົາຄະນະບໍລິຫານງານພັກເມືອງແກ້ວອຸດົມຊຸດທີ 8 ເພື່ອນຳພາຊີ້ນຳເມືອງແກ້ວອຸດົມໃຫ້ມີການພັດທະນາໃນທຸກດ້ານຢ່າງໜັກແໜ້ນ, ມີບາດກ້າວໃໝ່ຂະຫຍາຍຕົວຢ່າງບໍ່ຢຸດຢັ້ງ. ສະຫາຍເລຂາພັກເມືອງກ່າວອີກວ່າ, ຈຸດປະສົງ ແລະ ລະດັບຄາດໝາຍຂອງກອງປະຊຸມແມ່ນມີຄວາມໝາຍຄວາມສຳຄັນຫຼາຍ. ດັ່ງນັ້ນ ເຊື່ອໝັ້ນວ່າບັນດາສະຫາຍຈະຍົກສູງຄວາມຮັບຜິດຊອບການເມືອງຂອງຕົນ, ເສີມຂະຫຍາຍປະຊາທິປະໄຕຢ່າງກວ້າງຂວາງ, ສຸມສະຕິປັນຍາເຂົ້າໃນການຄົ້ນຄວ້າປະກອບຄຳຄິດຄຳເຫັນ, ກ້າວໄປເຖິງຄວາມເປັນເອກະພາບສູງ, ເຮັດໃຫ້ກອງປະຊຸມໃນຄັ້ງນີ້ມີເນື້ອໃນຄົບຖ້ວນ ແລະ ບັນລຸຜົນສຳເລັດຢ່າງມີປະສິດທິຜົນ, ສຳເລັດທຸກໜ້າທີ່ວຽກງານທຸກປະການ.